Baada ya gago, Bwana akinena na Jona lwa hiri akiamba, "Uka wende hatha mudzi mubomu wa Ninawi, ukaambire garyahu maneno nirekwambira." Ndo Jona achenda Ninawi here arizholagizwa ni Bwana. Mudzi uwo were ni mubomu zhomu, mana were inahala siku t'ahu kuutsembera wosi. Kuzhona, Jona achangira Ninawi, na achenda charo cha siku mwenga, akiluta mumiro akiambira at'u a Ninawi kukala, "Bado siku 40 tu, mudzi wa Ninawi unongwe-nongwe." At'u a Ninawi marizhosikira uv̱oro uwo, makigamini go maneno ga Mulungu, makitangaza mufungo na makiv̱ala nguwo za magunia, kukala o abomu hatha athithe. Nazho zhakala vivi, uv̱oro uwo urihomufikira muthawali wa Ninawi, wauka kihini kwakwe, akivula nguwoze za kithawali, akiv̱ala nguwo za magunia, achenda kelesi ivuni. Gonya muthawali akilazha amulo kwa at'u a Ninawi akiamba, "Kwa amulo rangu na ra vilongozi angu angine, at'u osi nimafunge, anyama osi a kufugwa masiriswe hedu kuneswa madzi. At'u osi namavale nguwo za magunia, na mavike anyama ao. Kila mumwenga namuririre Mulungu kwa nguvu, na ariche kuhenda mai na thabia za kibavu-kibavu, kwani Mulungu alala h'akeye, anadima kugalukwa ni moyo, akahwonera mbazi na akakala k'andahwangamiza here arizhopanga." K'ona Mulungu arihoona kukala go maut'u mai marigokala magahenda mandagaricha, waonera mbazi na k'aangamizire here arizhokala adzamba.